Vuki mai Nakaulevu, Nakelo, Tailevu. Au sa vakarorogo tu ga ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. E vinaka vei au na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na yacaqu o Litia e Rakiraki. Keimami na marama ni Northland, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Vakaraitaka na Minisita ni Leqa Tubukoso, Inia Seruiratu, ni sega ni rawarawa na cakacaka ni veivakatorocaketaki. Vakaraitaka na itukutuku oqo o Seruiratu ena gauna e marautaki tiko kina na World Day to Combat Desertification mai Labasa nikua. Marautaki na siga oqo ena ika 17 ni June ena veiyabaki. Solia na New Zealand High Commission e 1.3 na milioni na dola ki na valenivolavola ni veidigidigi ena noda vanua. Ena vakayagataki na ilavo oqo ena kena vakatorocaketaki na veidigidigi ka tarava. Vakaraitaka na Minisitiri ni Bula ni dodonu me tomani tiko ga na kena vakasavasavataki na noda veitikotiko, dina mada ga ni sa mai cava na cakacaka ni Fight the Bite Clean Up Campaign. Kuria na Minisitiri ni Bula ni na tubu cake tale na iwiliwili ni namu kevaka eda vakawelewele na lewe ni vanua. Vakaraitaka na Minisita ni Bula, Jone Usamate, ni dodonu meda qarava vakavinaka na noda veitikotiko. Ki na qito, eratou sa vakavakarau na noda timi ni Vodafone Flying Fijians ena vuku ni sotasota ni Pacific Nations Cup ni mataka. Vakaraitaka na daunivakavulici John McKee ni ratou na qarauna vakavinaka na cauravou na sota oqo. Tekivutaki na nodrau sota na noda timi kei na timi ni Samoa ena 3 na kaloko, ka na vakayacori ena ANZ Stadium e Suva. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Me noda vata na kalougata ni mua ni macawa. Bula, qo o au Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, qo ga o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukeinikoro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau o Makereta mai Nadi, nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station e rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.